Snăn êlâo hĭn, kâo bi ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn jih jang phung găp djuê anei pul, anak čô čiăng drei hlăm čar Dap Kngư. Leh anăn hlăm čar Siam, leh anăn hlăm čar Amêrik, drei khăng hưn klei mrâo mrang jăk. Klei mrâo mrang jăk anei, lah, ƀu djŏ ñu mâo mă êdei anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm leh, lah, păm ră hĭn ñu mrâo nanao, mrâo nanao. Anăn kâo čiăng yăl dliê, si ngă lu klei truh kơ lăn ala anei. Ya ngă ñu mâo klei bi blah ngă nanao. Tui si Khua Yang ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră Y-Luk, kdrêč 21, Y-Luk dơ̆ng mơ̆ng êlan 1, lah truh kơ êlan 11 păn anăn, snăn. Klei knap mñai leh anăn klei arăng srăng ngă jhat. Arăng srăng ngă jhat. Leh anăn ơ jih jang phung găp djuê anei, anei pul, anak čô čiăng drei. Anei čiăng drei thâo kơ klei anei. Kơ klei anei. Dah ênuk phŭn dô dih, klei bi blah ngă ñu pha. Leh anăn ênuk răn hĭn ăt ñu mdê mơh. Ƀiădah ñu duah nanao klei ktang. Klei ktang, klei jhŏng, čiăng duah nanao klei dưi. Čiăng kơ dưi kiă kriê lăn ala anei. Boh lăn ala anei. Ñu djŏ hjan găp djuê dưi anei ôh, ƀiădah lah ñu čiăng kiă kriê leh anăn kuăm mă hlăm jih jang. Snăn yơh. Ênuk anăn msĕ si Khua Yang Yêsu Krist ñu lač leh hlăm phung Pharisi. Ñu êmuh kơ anôk, lah phung Pharisi, lah phung ƀĭng kna ñu, ñu lač: Ơ Khua Yang, hbĭl hruê tui anôk ñu, si ngă klei anei, brei ih hưn ti kâo. Snăn. Ƀiădah Khua Yang ñu lač: Brei ih răng, đăm brei arăng mplư ih ôh. Ƀiădah hruê knhal tuč, êdei lu, arăng srăng ngă jhat ih, arăng srăng bi mdjiê ih, leh anăn srăng mâo klei bi blah ngă prŏng. Snăn ñu blŭ, lu hdră lu êlan, snăn. Si ngă drei ƀuh, lăn pưk čư̆ mgei. Anăn yơh, arăng čăm, arăng biêng. Arăng ngă kơ phung đăo amâo mâo mdei ôh. Ƀiădah drei tui hluê Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê. Ƀiădah drei amâo tui hluê ôh kơ klei mnuih anăn. Snăn yơh, msĕ si phung knŭk kna lăn ala, ñu duah nanao mnêč êlan găp djuê, čiăng bi rai găp djuê anăn, lah čiăng kơ ñu yơh bi kiă kriê bi lăng. Msĕ si ênuk Rôm ñu rai lah, lah jih kơ ênuk Rôm anăn, si ngă ñu brei mơ̆ng gu, ƀơ̆ng phung đăo, pŭ nao phung đăo, hlăm êdei mơ̆ng gu, ênuk hlăm mtao Miron anăn. Leh anăn truh kơ ñu pia dôk, tướng kia, ñu pia tướng kia tui ênuk anăn bi blah leh mơh. Leh anăn msĕ si Y-Pôl, msĕ phung Ai Cập, ñu lah tam thư chiến, lah truh kơ tam thư, jih kơ tam thư chiến anei mâo đại chiến thứ nhất, đại chiến thứ hai. Klei bi blah gưl sa, gưl dua. Ktang snăk. Snăn ênuk phŭn dô blah hlăm ƀato, blah hlăm dôk, ƀăng êa. Snăn, drei mơ̆ dưi thâo lah, drei blah ƀăng êa, ƀiădah lah dưi thâo lah, blah ƀăng êa anăn. Hlăm ƀato, hlăm dôk, kŭmpăn, hlăm dôk, bi phiơr dơ̆ng. Snăn lah lu mta klei bi rai anăn. Ênuk phŭn dô dih hŏng brăm, hŏng kju, hŏng kđao, ñu bi kŏ. Snăn. Leh anăn lu mâo klei ư̆ êpa, prŏng snăk. Drei ƀuh hlăm ênuk phŭn dô dih kơ năm 90 anăn phung ngă čĭn čâo anăn. Mâo klei ư̆ êpa, klei lu mta klei ruă tŭ. Ƀiădah hruê mmông Khua Yang ñu dơ̆ng truh. Dơ̆ng rai leh. Hlăm hdruôm hră, hlăm Y-Luk ñu blŭ leh. Anăn ñu lač Khua Yang Yêsu Krist ñu lač: Ayŏng ih, adei ih, amĭ ih, ama ih, găp djuê ih mơh srăng ngă kơ ih, srăng bi mdjiê ih. Ară anei drei ƀuh leh, găp djuê drei, ayŏng adei drei, kah lĕ drei, êduk drei, anăn yơh. Tơdah ih mâo mmông, srăng dlăng hlăm hdruôm hră Y-Luk anăn. Dơ̆ng mơ̆ng êlan 7 lah truh kơ êlan 11 păn. Ñu ƀuh yơh, snăn. Klei knap mñai leh anăn klei arăng ngă jhat kơ phung đăo drei. Anei jing Khua Yang, Anak Aê Diê ñu blŭ leh mơ̆ng êlâo leh. Snăn. Leh anăn mâo lu mta klei bi blah ngă. Čar anei, čar dih. Snăn. Ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, ñu klei bi blah ngă. Snăn. Mâo klei yơ̆ng lăn ala, klei ư̆ êpa. Lah truh mâo klei ruă tŭ mơh. Snăn. Ară anei si ngă drei ƀuh. Ơ jih jang phung ayŏng adei. Ƀiădah lah drei ăt dôk, msĕ si ăt dôk klei mmăt mơh. Drei amâo thâo lu, ăt sat ăt klei anăn. Leh drei amâo dlăng ôh klei dih lu. Snăn. Tơdah drei mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist, Anak Aê Diê. Klei hlăm klei đăo anei Aê Diê srăng pŏk brei, Yang Mngăt Jăk ñu srăng pŏk brei. Tơdah drei amâo mă tŭ ôh Yang Mngăt Jăk, mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist, tức là Aê Diê tlâo čô Yang, drei amâo dưi thâo ôh, snăn. Aê Diê amâo pŏk ôh, snăn. Leh anăn drei ƀuh, yak thâo, yak tlang. Arăng krăp drei hŏng klei bi blah ngă, sum ao dŭk drei hŏt drei. Yơh, nao djiê. Nao là nao rai lah, ñu amâo mâo sang dôk ôh. Jih jang phung đăo drei ñu pô, kâo tat tăn hlăm klei Aê Diê lu anei. Čiăng drei hriăm, leh anăn drei čiăng mă tŭ, leh đăo kơ si čĭ, snăn. Drei đăm jing ôh, leh dah drei đăo, leh anăn drei jing kơ jing khua, drei čiăng kơ kdlưn hĭn, amâo mâo, ƀiădah drei thâo lŏ kŭ drei pô. Drei thâo lŏ, drei bi lŏ kŭ drei pô, drei bi trŭn drei pô. Drei trông dlăng kơ Khua Yang Yêsu Krist yơh. Anăn hĭn anăn đa, hlăm phung đăo drei, thậm chí bi phung mă bruă, leh bi msua bruă, đa bi tlưng dih, anăn jing bruă yang jhat anăn, anăn drei đăo Aê Diê, drei bi lŏ kŭ anăn drei, đa dôk kơ, đa dôk knap, đa dôk kdlưn, đa mă bruă, bi ai hlăm dăng drei, jai mông, mông gao anei. Tơdah Khua Yang Yêsu Krist ñu djŏ ih, si ngă drei srăng jing. Nah, si srăng jing. Hruê anei, mông ai tuôm bi thâo. Tuôm bi thâo. Khua Yang dah, dua čô dôk ti tăm tưng, sa čô lăn mă, sa čô lăn lui. Dua čô dôk tăp, sa čô lăn mă, sa čô lăn lui. Ƀuh yơh. Tui huĭ snăk klei anăn. Tơdah drei mâo klei bi mneh, klei msao, mông drei bi mneh msao, mông Khua Yang srăng drei. Mông drei hăk tŭk mnăm pe, hăk tŭk mñao ñek, hăk drei, anăn yơh, mông drei, Khua Yang srăng drei. Anăn, brei drei mâo klei đăo leh. Drei hĭn ƀuh, drei hĭn ala čar, ala čar čăt kơ drei, ƀuh, hăk čĭt čăt čar drei. Leh anăn klei tŭ juă anei, klei ngă jhat anei, čăm jing phung đăo. Anăn ñu djŏ leh, klei Yêsu. Klei Yêsu, Yêsu ñu djŏ leh mơ̆ng êlâo. Arăng srăng ngă jhat ih, arăng srăng bi mdjiê ih, arăng srăng ba ih, anăn dôk sưng jhat kơ ih hăn yơh. Bi êlâo hĭn, ih đăm mĭn ôh, êlâo. Êlâo ih srăng djŏ. Kăn mông anăn Aê Diê leh. Khua Yang Yêsu kâo srăng brei ih Yang Mngăt Jăk. Yang Mngăt Jăk. Kăn pŏk kơ dlông Aê Diê ñu djŏ, mông anăn drei srăng djŏ. Mông anăn ñu si ngă drei hĭn, drei amâo mâo hriăm klei bhiăn ñu, ya drei hriăm klei bhiăn Aê Diê. Ñu dưi mơh, ñu amâo dưi. Ya drei mă klei Aê Diê djŏ. Drei amâo mnêč sa đa dôk čăm čăm. Drei amâo sa mâo klei dôk čăk. Tơdah drei mâo klei dôk čăk, klei hing ang drei, klei čiăng drei. Ƀuh drei mrâo anei kơ tĭp tăng jam drei, pơngă tăng jam drei, jam mâo mâo jam. Soh lŏ ră Aê Diê lah. Soh Aê Diê Ama Thâo Mkra, soh Aê Diê Anak, jing soh pap drei. Soh Yang Mngăt Jăk Aê Diê amâo lŏ pap drei ôh. Yang Mngăt Jăk ñu pap anei, Yang Mngăt Jăk tŭ mă bruă anei. Yang Mngăt Jăk jing, ñu pia kơ sự an ủi, ñu pia sự an ủi. Wa dôk tăm lŏng drei, hlăm êlan drei. Ƀiădah drei čuh drei kăt lĕ. Ñu soh Yang Mngăt Jăk. Yang Mngăt Jăk jing klei khăp. Yang Mngăt Jăk jing klei pap. Yang Mngăt Jăk jing klei bi djru. Yang Mngăt Jăk jing klei bi djru. Thâo iêng thâo ưi. Yang Mngăt Jăk ih snăn dê. Jih jang. Hlăm dôk hlăm lăn anei. Mdôk klei jăk. Klei jhat, klei jăk. Čih leh klei jhat. Klei jhat ñu mâo nao klei jhat. Klei jhat ñu mâo prŏng, mâo klei jăk yơh. Si ngă klei jhat anăn đa ih thâo. Drei ƀuh hlăm Galati kdrêč 5, kdrêč 7. Mâo dleh snăk leh. Lu mta klei jhat. Ya bruă Yang Mngăt Jăk, drei ngă jăk, mâo drei ngă. Snăn kâo ăt brei bi mni lač jăk Aê Diê, lač jih jang phung đăo drei dê pô, kăp lu hlăm êwa anei, leh anăn ih srăng mŭt ih mâo klei đăo ih dôk anăn hlăm kênh anei, leh anăn kâo srăng dôk hlăm kênh dơ̆ng. Amen.